Пыр сӧвмыны, радейтны челядьӧс да кутны тӧд вылын налысь аслыспӧлӧслун. Татшӧм гусяторйӧн юксисны «Сердце отдаю детям» ставроссияса вермасьӧмӧ пырӧдчысь велӧдысьяс. Коми Республика петкӧдлысьяс вермисны 90 конкурсанткӧд 40 регионысь. Босьтісны и выль тӧдӧмлунъяс. Паськыдджыка миян водзӧ мунысь сюжетын. Велӧдысьяслӧн дуэт бура нин тӧдісны «Сердце отдаю детям» ставроссияса ордйысьӧмъяслӧн финалын. Ӧти стиль, удж вылӧ ӧти видзӧдласног, сӧмын тӧдӧмлун серти торъялӧны. Республикаса содтӧд тӧдӧмлун босьтан шӧринын велӧдысь Екатерина Войт петкӧдчис профессиональнӧй дебют номинацияын. Мыш сайын сӧмын кык во удж, та вӧсна шыасис туйдысь дорӧ отсӧгла. Видеовизитка дасьтӧм вылӧ ковмис вежонысь унджык. Когда ты делаешь видеовизитку, и на тебя смотрят только в течение 3 минут, Кор тэ вӧчан видеовизитка, а видзӧдӧны тэ вылӧ сӧмын 3 минут, колӧ зэв бура петкӧдчыны. Став тӧдӧмлунъястӧ петкӧдлыны. И та кадӧ висьтавны ас мастер-класслысь туйвизь. Тайӧ ставыс ыджыд удж, ми гӧгӧрвоим, мый ставыс артмас. Кор воим ордйысьны, миянӧс унаӧн нин тӧдмалісны. Талун Войт Екатериналӧн вит группа «IT-куб» челядь цифра образование шӧринын. Ань велӧдӧ найӧс анимация, 3D-моделирование, приложениеяс дасьтӧмӧ. Ставыс торъя методика серти. Велӧдчысьяс заводитӧны гӧгӧрвоны, кыдз тайӧс пӧртны олӧмӧ. Медводдза воськовъяс велӧдысь вӧчис карантин дырйи, а бӧрын нин тӧдмасис челядь да налӧн бать-мамкӧд. Сӧмын век орччӧн вӧлі туйдысь. До сих пор многие ещё задаются вопросом, что Век на унаӧн юасьӧны, коді сійӧ туйдысь. Инӧдӧн тайӧ абу индӧма. Меным тайӧ морт, коді сетӧ ассьыс кадсӧ, вештӧ ассьыс юалӧмъяссӧ, отсалӧ том специалистъяслы, юксьӧ тӧдӧмлунъясӧн и оз пов быдтыны аслыс конкурентӧс. А бӧрын лэдзӧ ас туйӧ. Ольга Медведниковалӧн рӧдас уна велӧдысь. 2002-ӧд воӧ лоис ИЗО да черчение велӧдысьӧн. И со 18 во нин уджалӧ профессияын. Талун колӧ на кужны бергӧдчыны выль корӧмъясын. Сӧмын медшӧрыс — босьтны пыр выль тӧдӧмлунъяс. Татӧг сьӧкыд кыскыны велӧдчӧмӧ челядьӧс. Ань стӧча гӧгӧрвоӧ: челядькӧд удж — сылӧн олан туйвизь. В последнее время говорят, что новых детей надо учить по-новому. Ӧні выль челядьтӧ колӧ велӧдны выль ног. Кор ми велӧдчам, тшӧтш босьтам выль тӧдӧмлунъяс. Талун содтӧд велӧдчӧм сетысь педагогъяс — велӧдчӧмын режиссёръяс. Налы пыр колӧ челядьӧс нимкодьӧдны. Пӧртны талунъя технологияяс. Босьтӧны содтӧд образование республикаын матӧ 76 сюрс ныв-зон. И тайӧ лыдпасыс содӧ.